तिर अन्तिमरी येशू प्रभु चा फेप्‍खइ तिला सुङ्जी भिसम, ओ धोइ पुइसी ब्‍लप्‍बागदे ङा मुलार हाउ, ङाइ एनीगदेदा आत्‍मारी साल्‍ना लला। हालेलुया। चुला मतलब चा आत्‍मारी विश्राम पिन्‍ना भिसी सुङ्मुला। अनि येशू प्रभुसेकेन सुङ्जी कि धोइ पुइसी ब्‍लप्‍बागदे ङा मुबा ग्‍लारी हाउ। परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम मत्तीला किताब भिबा चु बाइबल छ्‌योइ न्‍हङरी मत्तीला किताबला 11 अध्याय भिमुला, थेला 28 पदरी 30 री च्‍याजी भिसम चुनोन मुला। धोइ पुइसी ब्‍लप्‍बा म्‍हिगदे भिबा चा दारेम चुरी ब्रा धोइ, छे धोइ, सिङ धोइ भिबा आहिन। सिगो माम्‍नेगदे है, चुरी य्‍हाङला आइनेगदे माम्‍नेगदे मुला। विशेष चु चा य्‍हाङला आत्‍माला धोइ हिन्‍ना। गाते म्‍हिगदेसे धर्म कर्म लबाला लागिरी, गाते म्‍हिगदेसे थार्बाला ग्‍यालाम च्‍याबाला लागिरी विभिन्न खालला ला लुगदे विभिन्न खालला धर्म लबारी म्‍हि भ्रमुला, तिग्‍दा भिसम थार्बा याङ्बा लागिरी, दुने याङ्बा लागिरी, मुक्तिदेन मोक्ष याङ्बा लागिरी कोर्सी भ्रमुला विभिन्न खर्च लसी। तर येशू प्रभु चा सुङ्मुला, ङाइ जम्‍बुलिङरी हरेक म्‍हिगदेदा थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बारी थार्बा पिन्‍बा ग्‍यालाम चा ङानोन हिन्‍ना भिसी येशूइ सुङ्मुला। थेनोन बचन चा ह्राङनीदा ङन्‍से थेःना लमुला, ह्राङनीसे विचार लस्‍युगो। अनि प्रभु येशू सुङ्मुला कि ङा मुबा ग्‍लार हाउ, ङाइ एनीगदेदा आत्‍माला शान्ति पिन। हालेलुया। ए जम्‍बुलिङरी आत्‍माला शान्ति पाइबार म्‍हिगदे विभिन्न ग्‍लारी ला लु विभिन्न ग्‍लारी म्‍हाइसी निमुला। तर प्रभु येशूइ चा तिनी सुङ्बा मुला य्‍हाङदा तिल भिसम, ङा चा खालै म्‍हिला म्रापरी ढ्वाक ढ्वाक लबारी हाला, खालैसे ङाला सोर ङाला काइ थेःसी म्राप ठ्वाङ्जी भिसम ङा थे न्‍हङरी धन्‍छ्‌याला टिला, थे ङादेन छ्‌याम छ्‌यामनोन बोस चला भिसम। हालेलुया। चु भिबा चा य्‍हाङला म्राप, चु म्राङ्बा म्राप य्‍हाङला सेमला म्राप ठ्वाङ्गो। हालेलुया। जुन म्‍हिला य्‍हाङला सेमला म्राप ठ्वाङ्ला, अरे थे म्‍हिसे साँचो परमेश्‍वरदा ङोसी हामला। अनि थेग्‍याम चा य्‍हाङ स्‍वर्ग निहामला। अनि स्‍वर्गदेन नरकला तब कदे म्‍हिसे पाले स्‍वर्ग म्राङ्सी हाबा हाला मुला, नरक म्राङ्सी हाबा मुला। सिमेन देम जानिसे तै माले दाते मोज लदल म्‍हि मुला। तर चु शरीरली मोज, शरीरली चेकेन याङ्बा सुख शान्ति याङ्दा आदा य्‍हाङला आत्मादा शान्ति याङ्मुला है। चु ताम चा माम्‍नीसे गोदोजी। चु ताम चा जम्‍मा तामाङ युल्‍बासे गोदोजी। दाते जति पनि म्‍हिगदेसे अनि धर्म कर्मला ताम लला, तर साँचो धर्म सत्यला ग्‍यालाम चा येशू ख्रीष्‍ट चिकेन हिन। हालेलुया। अनि तिनी जम्‍बुलिङरी च्‍याइसुन दाते य्‍हाङला तामाङ ग्‍योइरीन दाते बाइबल छ्‌योइगदे तामाङ भाषारी विभिन्न खालला तइसी जिन्‍मुला, य्‍हाङसे अनि व्‍हाइ भजनग्‍यामसे जम्‍मादा य्‍हाङसे थेःना लमुला कि येशूर चिकेन थार्बाला ग्‍यालाम मुला, येशूर चिकेन सत्यला ग्‍यालाम मुला। दारेम जम्‍बुलिङरी म्‍हिलुइदा शान्ति पिन्‍बा, शान्तिला ग्‍यालाम उन्‍बा, एकदम आनन्दला जुनीदेन थार्बाला जुनी चा येशूर चिकेन मुला। चु भन्‍दा बाहेक अर्गु तिगैनोन आरे। य्‍हाङ दारेम हालङए आगोलना दारेम येशू प्रभुरी जम्‍मासे विश्‍वास लदोला। ङाला चु अनुरोध मुला। य्‍हाङदा ल्‍हानान ल्‍हानान ह्राङनीदा धन्‍यवाद। अनि जम्‍मादा जय मसीह।